Дүүн март 3-те Россияның президентизи Владимир Путин биле Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оолдуң ажылчын ужуражылгазы болган. Шолбан Кара-оол республикада үлетпүр бүдүрүлге адыры эки көргүзүглерлиг болганын, көдээ ажыл-агый талазы-биле аныяктарга, чединмес өг-бүлелерге деткимчени көргүзер программаларны, сайгарлыкчы чорукка деткимчениң хемчеглерин, Кызылда аэропорт чаартылгазын, федералдыг М-54 автооруктуң чаа угланыышкыны-биле таныштырган. Россияның президентизи Владимир Путинге Тываның Баштыңы Шолбан Кара-оол республикада байдалдың дугайында отчёдунга социал-экономиктиг хөгжүлдениң эң-не кол көргүзүглери эки турум байдалда дээрзин дыңнадып, регионнуң иштики боттуң регионалдыг үлетпүр бүдүрүлгези 2015 чылда 3 миллиард рубль өзүлделиг болганын, амгы үеде индекизи 49 миллиард рубльди тургузуп турарын, үлетпүр бүдүрүлгениң көргүзүглери 108 хуу болганын таныштырган. Ол ышкаш чаа даг-байлакшылга комбинады ажыглалга киргенин, ында 2300 ажылчыннарның 80 хире хуузу Тываның чурттакчылары бооп турарын, көдээ ажыл-агыйда «Чаңгыс суур — чаңгыс бүдүрүлге», «Аныяк өг-бүлеге кыштаг», «Чединмес өг-бүлелерге чемгерикчи инек» деп программаларны, ортумак болгаш биче сайгарлыкчы чорукту хөгжүдери-биле ап турар хемчеглерни илеткээн. Ол ышкаш Кызылда аэропорттуң чаартылгазы эгелей бергенин, федералдыг М-54 автоорукту өскээр углаары-биле чорудуп турар ажылдың дугайында дыңнаткан. Шолбан Валерьевич, как дела? Как республика закончила год, как начала? И чего ожидаете в наступившем году? К сожалению, реальные доходы населения по сравнению с 14-м годом, конечно же, упали, потому что индекс потребительских цен пошёл вверх, а реальные доходы у людей в виде зарплат, мы чуть-чуть запоздали в этом отношении, это нужно признать. Мы приняли вот такой проект, он так и называется: «Одно село — один продукт». Допустим, уже в течение 3 лет мы этим занимались, а в этом году мы пытаемся поддержать своих земляков, у которых многодетные семьи, и для них по стельной корове выделяем, 370 семей, и одновременно молодёжь строит для них подворье. Назым Доржу, «Медээлер», Тыва черде. Ажылчын ужуражылганың түңнели-биле президент Владимир Путин федералдыг М-54 автоорукту Кызыл — Чадаана — Хандагайты углаарынга деткимчени көргүзерин, акшаландырыышкынның айтырыын тодаргай хуусаазын ажылдап белеткээр даалганы Россияның транспорт министри Максим Соколовка берген. Ол ышкаш 2016 чылда Тываның бюджединге деткимчени көргүзерин айыткан. Республикага чаа уруглар садтарын, школалар тударының болгаш Каа-Хем суурда спортчу культура төвүнүң тудуунуң дугайында айтырыгларны чөпсүнген. Республиканың Баштыңы болза колдуунда федералдыг даргаларга кирип, республиканың хөй-хөй айтырыгларын тургузуп турар. Ооң түңнелинде Тыва Республиканың хөгжүлдези деп Россияның Чазааның распоряжениези үнген. Ында бистиң республиканың дыка хөй берге айтырыглары база кирген чүве-дир. Ында чырык, свет айтырыы, тудуг, суур айтырыглары, аэропорт айтырыы бар, көдээ ажыл-агыйның сайзыралының айтырыы бар болуп турар. Ынчангаш ам ол ужуражылга соонда мен медиалерден, федералдыг медиалерден дыңнаарымга, черле эки түңнелдерин чугаалап турар чорду, чедиишкиннерин республиканың. Ынчангаш Лангия хөмүр тывыжының талазы-биле ССРЭ турган үезинден эң хөй миллион ажыг тонн база хөмүрнү тыпкан суг дээш, ындыг чижектерин чугаалап турар. Президент база деткип база турар чүүлдери база көдээ ажыл-агыйның сайзыралы. Эң-не кол чүве тыва чоннуң мурнундан база бистиң даргавыс чедир база ону хүлээп, тыва чонну база хүлээп алганы-биле дөмей кылдыр ынчаар хүлээп алганын база мен кончуг таарзынып база, өөрүп база хүлээп алдым дүүн мону база көргеш.